بلوچستان دے وزیر عبدالرحمن کھیتران تے قید کرن دا الزام، دہائیاں دین آلی خاتون تے بیٹاں دی لاشاں برآمد۔ بلوچستان دے ضلع بارکھان دے علاقے حاجی کوٹ دے قریب کنویں توں خاتون سمیت تن افراد دی لاشاں ملن دے حوالے نال مزید تفصیلات ساہمنے آ گئیاں۔ سوشل میڈیا تے اک ویڈیو وائرل ہوئی سی، جیہدے وچ موجود خاتون مبینہ طور تے ہن جاں بحق ہو چکی ہے تے اس دی لاش کنویں چوں ملی ہے۔ بلوچستان دے ضلع بارکھان وچ کنویں توں خاتون سمیت تن افراد دی لاشاں برآمد۔ ویڈیو وچ گراں ناز نامی خاتون نے قرآن ہتھ چ لے کے دہائیاں دتیاں سن۔ نجی جیل وچ رہائی دی اپیل کیتی، کہیا کہ اوہ بیٹی تے بیٹاں سمیت قید اے، رہائی دلائی جائے۔ خاتون دا کہنا سی کہ مینوں میرے رب دی قسم اے، سردار عبدالرحمن کھیتران نے مینوں جیل وچ قید کیتا ہویا اے۔ میری بیٹی دے نال ہر روز زیادتی کردا اے، میرے بیٹاں نوں وی قید کیتا ہویا اے، سانوں کوئی آزاد کرائے۔ ویڈیو وائرل ہوئی تے خاتون نجی جیل وچ نہیں بلکہ زندگی دی قید توں ہی رہا ہو گئی۔ خاتون تے اوس دے اپنے دو بیٹاں دے تشدد زدہ لاشاں بارکھان دے کنویں چوں برآمد۔ پولیس دا کہنا اے کہ تنوں نوں فائرنگ کر کے قتل کیتا گیا، جد کہ خاتون دے چہرے نوں تیزاب ڈال کے مسخ وی کیتا گیا۔ خاتون دے شوہر خان محمد مری نے گفتگو کردے ہوئے دسیا ہے کہ اوہ جان دے خوف توں روپوش ہے۔ کنویں چوں ملن آلی لاش ایس دی بیوی تے بیٹاں دی ہے۔ ہن وی ایس دے چار بیٹے تے اک بیٹی عبدالرحمن کھیتران دی قید وچ نیں۔ دوسری جانب کوہلو پولیس دی وی بے حسی ساہمنے آ گئی۔ لاشاں ملن تے وی نہ ایف آئی آر کٹی، نہ ہی میڈیکل کرایا گیا۔ مقامی مری قبائل نے نماز جنازہ پڑھی۔ چیئرمین نیب آفتاب سلطان نے استعفیٰ دے دتا۔ ذرائع دے مطابق وزیراعظم شہباز شریف نے چیئرمین نیب آفتاب سلطان دا استعفیٰ منظور کر لیا۔ چیئرمین نیب آفتاب سلطان نے وزیراعظم نال ملاقات وچ کہیا ہے کہ اوہ ایس ماحول وچ کم نہیں کر سکدے۔ ایڈیٹر انویسٹیگیشن دی نیوز انصار عباسی دے مطابق آفتاب سلطان نے کسے دی خواہش تے کم کرن توں انکار کر دتا سی۔ اوہ نہیں چاہندے سی کہ اوہ سابق چیئرمین نیب جاوید اقبال دی طرح دا کردار ادا کرن۔ سابق چیئرمین نیب آفتاب سلطان دا کہنا سی کہ میں کجھ دناں پہلے استعفیٰ دتا سی۔ مینوں کجھ چیزاں دے بارے چ کہیا گیا جو مینوں قبول نہیں سن۔ آفتاب سلطان دا کہنا سی کہ میں دسیا ہے کہ میں شرائط تے کم جاری نہیں کر سکدا، میرا استعفیٰ قبول کر لیا جائے۔ ساڈا اختتام اچھے موڑ تے ہویا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے میرے لئی نیک خواہشات دا اظہار وی کیتا۔ میری وی ایہناں لئی نیک خواہشات نیں۔ آفتاب سلطان دا تعلق پولیس سروس پاکستان نال اے تے اوہ گریڈ 22 دے افسر نیں۔ آفتاب سلطان ڈی جی آئی بی سمیت دیگر اہم عہداں تے وی تعینات رہے نیں۔ آفتاب سلطان نے سابق چیئرمین نیب جاوید اقبال دی ریٹائرمنٹ توں بعد جولائی 2022 توں نیب دی سربراہی سنبھالی سی۔ ذرائع دے مطابق آفتاب سلطان تے کجھ گرفتاریاں لئی دباؤ سی، لیکن ایہناں نے گرفتاریاں توں انکار کر دتا۔ چیف الیکشن کمشنر لئی وی چیئرمین نیب دے استعفے تے بڑا پیغام۔ پاکستان تحریک انصاف دے رہنما فواد چوہدری دا کہنا سی کہ چیف الیکشن کمشنر لئی چیئرمین نیب دے استعفے چ بڑا پیغام ہے۔ چیئرمین نیب دا استعفیٰ فاشسٹ نظام دے ٹٹن دی طرف وڈا قدم ہے۔ اک بیان وچ فواد چوہدری دا کہنا سی کہ آفتاب سلطان نے اپنے کم وچ مداخلت دے خلاف استعفیٰ دتا۔ چیئرمین نیب دا استعفیٰ تحریک انصاف دے موقف دی واضح توثیق ہے۔ میں 22 افسراں نوں، جنہاں نوں پنجاب وچ مداخلت لئی لگایا گیا ہے، کہنا آں کہ اوہ وی خود نوں ایس نظام توں علیحدہ کرن۔ ایہہ ملک تے بیوروکریسی دونوں دے مفاد وچ اے۔ فواد چوہدری دا کہنا سی کہ اسیں روز اول کہہ رہے ہاں کہ نظام احتساب دی تباہی این آر او دے کر لائی گئی اے۔ مجرماں نوں کلیدی ہدف اے۔ ان مجرماں نے سازش دے اقتدار ملدے ہی سب توں پہلے نیب نوں تباہ کیتا۔ اپنے 1100 ارب روپے دی چوری بچاون لئی ایہناں نے نیب قانون وچ نہایت شرمناک ترامیم کیتی۔ ایہناں دا کہنا سی کہ لازم ہے کہ ریاستی ادارے مجرماں دے اشاریاں تے کھیلن دی بجائے آئین و قانون دی بالادستی دی راہ اختیار کرن۔ کٹھ پتلی راج ان شاء اللہ جلد انجام نوں پہنچے گا۔ ریاست تے عوام نوں اکٹھا بننا ہے۔ صدر دی الیکشن دی تاریخ، الیکشن کمیشن نے واضح موقف لئی ماہرین دے نال سر جوڑ لیا۔ الیکشن کمیشن صدر مملکت دی دتی گئی تاریخ تے پنجاب تے خیبر پختونخوا، کے پی کے چ انتخابات کرائے گا یا نہیں، کمیشن دا واضح موقف ساہمنے نہ آ سکیا۔ اج دا مشاورتی اجلاس بے نتیجہ رہیا۔ الیکشن کمیشن دا کہنا ہے کہ اوہ مجاز اتھارٹی دی تاریخ مقرر کرن توں بعد شیڈول دے کر الیکشن کروان دی پابند ہے۔ چیف الیکشن کمشنر دی زیر صدارت ہون آلے اجلاس وچ خیبر پختونخوا تے الیکشن کمیشن، سیکریٹری الیکشن کمیشن تے لا ونگ دے نمائندے شریک ہوئے۔ الیکشن کمیشن دی جانب توں جاری اجلاس دے اعلامیے چ کہیا گیا ہے کہ اجلاس وچ فیصلہ ہویا ہے کہ الیکشن کمیشن آئین و قانون دے مطابق بغیر کسے دباؤ فیصلے کردا ہے۔ الیکشن کمیشن ہر وقت آئین و قانون دے تحت 90 دن وچ الیکشن کروان لئی تیار رہندا ہے۔ الیکشن کمیشن دا کہنا ہے کہ آئین و قانون وچ کتے وی نہیں لکھیا گیا کہ الیکشن دی تاریخ الیکشن کمیشن دے گا۔ مجاز اتھارٹی دی تاریخ مقرر کرن توں بعد کمیشن شیڈول دے کر الیکشن کران دا پابند ہے۔ خیال رہوے کہ گزشتہ روز صدر عارف علوی نے الیکشن کمیشن دے مشورے توں بغیر پنجاب تے خیبر پختونخوا اسمبلیاں دے الیکشن دی تاریخ دا اعلان کیتا سی تے 9 اپریل نوں الیکشن دی تاریخ دتی سی۔ ملک وچ انتخابات نہیں ہوئے تے خانہ جنگی ہوئے گی۔ اسلام آباد کچہری چ میڈیا دے نال گفتگو کردے ہویاں شیخ رشید دا کہنا سی کہ آبپارہ پولیس منشیات فروشی لئی مشہور اے۔ پولیس نے میرے گھر تے ڈاکا پایا تے قیمتی اشیا وی چوری کیتی۔ میں فون تے پاسپورٹ پولیس نوں دے دتے نیں۔ امید ہے لائسنس شدہ اسلحہ تے گھڑیاں واپس مل جان گیاں۔ صدر دی جانب توں الیکشن دے اعلان تے شیخ رشید دا کہنا سی کہ صدر نے ٹھیک آئینی و قانونی اعلان کیتا ہے۔ جو سیاسی جماعت انتخابات توں بھاگدی ہے، اوہ مافیا ہے۔ صدر عارف علوی نے اپنا حق ادا کر دتا ہے۔ ملک وچ انتخابات نہیں ہوئے تے خانہ جنگی ہوئے گی۔